Terima kasih, Amang Kesa. No okat kita, aya pikir aku pukutu usuk tongka hia, rumah sakit kero. Yo, yo, rumah kami ngasang kesa lai ngaran de nata rumah koro itu agipan. Kesa pau. Selamat datang di channel Gusti Ganggar. Pada kesempatan kali ini, saya ingin menjelaskan prosesi acara pesta kenduri serta bagaimana makna dari setiap prosesi acara tersebut. Untuk itu, kepada pemirsa channel Gusti Ganggar, dukung channel ini dengan like, komentar, share, subscribe, serta aktifkan loncengnya untuk mendapat info terbaru dari channel Gusti Ganggar. Pesta kenduri atau paka di'a adalah salah satu rangkaian acara yang biasa dilakukan oleh masyarakat Manggarai sebagai upacara perpisahan terakhir dengan jiwa orang yang sudah meninggal. Menurut keyakinan masyarakat Manggarai bahwa sebelum diadakan upacara pesta kenduri, jiwa orang yang meninggal masih tinggal bersama keluarga yang masih hidup. Hanya raganya yang berpisah. Adapun hewan yang dipakai untuk acara pesta kenduri ini adalah babi. Acara pesta kenduri biasanya dilakukan dalam waktu 2 hari. Hari pertama biasanya diistilahkan dengan leso we'e. Semua anak rona atau anak wina hadir 1 hari sebelum hari puncak. Di hari pertama atau leso we'e, biasanya tuan rumah menyambut tamunya yang berstatus anak wina atau anak rona dengan tuak kapu. Setelah acara tuak kapu, anak rona atau anak wina diarahkan ke rumah tempat anak wina atau anak rona nginap selama acara berlangsung. Biasanya pada malam hari, anak rona atau anak wina diundang ke tempat acara untuk acara yang biasa disebut manuk tinghang tanda loce. Namun, acara tinghang ini tidak semua dilakukan oleh masyarakat Manggarai, seperti contohnya di Goloworok. Aya olo kat potol wowo benta le dewan. Nde lata nga sanden, nde tiba lata nga sande tiban. Enu mapa ti Maria. Padi ragu deh, lekar. Padi ragu deh, tunan ti te olo. Reke tanggal 26 wulang 6, latang kelas pedeng bokong hia. One leso kali ka leso remong na. Rapak reken tanggal 26 itu. Neki kamping ame manga sambi yang kudu di'a nggo baling ga. Aya, botera ku hi Maria ho'o dano, cepa hia, inung hia, rongko hia. Sehingga ho'o bale kut bae sale hia tongka, bae se dite. Neki manga sa anak daku baling ga. Iya, ba'an cepa me rongko aku tua. Duit manga hia. Ta'a manga rongko aku tua, aku cepa 100. Aku bae sale hia tongka, bae se dite. Mai ga. Wah. Tawala masara masana la kusangir ketawana ya mai ga. Eme tiba kurung kosban ya cepa kut weli cepan. Asa cepan. Terima produser masa aku ya makan. Atau pisang pul, poli bilang aku ba. Asa seng salamaki situ silit. Tuh, ada ma benta caca, ada laku de bawon. Hia, mai ga, hemi makir, hia, mai. Nano wa. Jadi hia, nggi nami gitu kan, nangko lanang nggo balik ga. Neka ku dona ada, anak. Hae, kali ko kire. Terima kasih ya. Jadi hae, nggitu wale hae, salam wale ga, batu wale. Ai kudu di'a dengen lite nu Maria. Ai entang olo ite potol bobo benta de balik. Bo mangan cakal hae kilo. Bo mangan cakal hae anak. Nggitu kole lise mpoma, lise bo ema. Ai Morin ata pa ni kuasan. Nia kali ga pari raguren, tu sebege. Reke tanggal 26 bulan 6 hitu kelas pedeng bokong hau. One leso ho'o kali ga saremong rapak reken. Hitu rantang ata lade. Kelas pedeng bokong hau hitu one leso hitu. Ngong kamping meu ngasang anak bone mbaru ho'o. Ole ngo hia ga pele hio. Mo hia ata dulu. Bae sale de hia tong galong se ho'o, bae se'e dite. Hitu ngong kamping meu ngasang ase agu anak bone, anak pat hitu. Bone mbaru. Iyo, manga kole tae dami ngasang anak bone mbaru. Nenggitu kole ami ca kilo. Eta mpu'ung one mai ngasang ka'e ema gami eta ke musi mai. Sampe labang ami nia. Nenggitu kole hia beti, koce jalena. Ai bangka ge pu'ung lonto. Dasar pe'u handu. Doal-doar ngasang ka'e gami hia. Hi Maria. Nggitu olo. Dartang ne tembeng daro. Bero tang sineteng ase, ase ka'e. Neteng apa, neteng. Mai nitu mai olo. Pande mbaru ka'eng. Rojo ne amongkon. Poli rojo ne amongkon olo. Saung ta'an nitu olo poli. Lonto nitu olo laku di pata tanggal. Petok leso nitu ngasang kelas paka di'an hia. Ka'e gami, boten ngasang ema gami. Enden ngasang anak gami. Hile para ela hitu tong. Ai leso ho'o leso remong. Pas tanggal itu, tanggal 26 tahun 2021. Ai le dempe pet olo. Deko ke, apalagi hine bisa olo pe'ang. Ho'o cain hia one pisa ga, ho'o nga pas tanggal. Hitu tae kudut kelas paka di'an ngasang ka'e gami. Kudut bae sale hia. Nenggitu kole tae lase ka'e, ata ka'eng cama one mbaru ho'o. Ai hitu ke bang lase ka'e. Belek geris. Hitu one mai hia du'u kanta bomi ngasang ka'e. Ho'o kali saremong ga be reke. Hitu ngasang kelas paka di'an. Tegi dami ngasang ami ca kilo. Nenggitu kole ase ka'e bone mbaru. Ole nia porong dopo hia aku tawon tota. Dopo ne hia hitu taung. Dopo ne hia hitu isung one irus, lu'u one mata. Hile para ela. Hitu ngasang kelas paka di'an hia tong. Tegi lami kali. Neka koe cak ukai mbatin hia ta. Neka koe aling ka one ase apa, ase ka'e. Neka hamar one anak, neka manga se one ase apa. Neka hoe muing hia. Ba diha kali ga nia porong bala hile hia ngger le, rang anak. Nia porong eme cai le hia. Le tegi dami ngasang dami ca mbaru. Agu dami ca kilo. Neka pedo itu tadi ngonggromen. Neka koe du'u mai ciri. Hile para de ela hitu ngasang kelas paka di'an hia. Nia porong eme cai le hia, dasar ngaji diha, tegi katu Morin, kudut berkat ke kerja dami musi main. Pu'ung one mai ema gami, sampe labang rona pan, rona tokon nggitu ngasang anak para batukan. Nggitu keluarga bone mbaru. Nia porong pande dite, te kita macian, te kita bakol, tuak ho'o. Si wan kole. Kamping ite ngasang ase ka'e keluarga besar, etan ngaso wan cucu. Iyo, salang robong dami ngasang apa dite, ase ka'e. Ai olo kat potol bobo benta dewan. Ka'e lata ngasang ka'en, hotel lata ngasang mo hotel. Ende lata ngasang enden, ngasang hi Maria Lulu. Pari raguran tu nian kite tebeng. Reke jaong kelas pedeng bokong hitu. Tanggal 26 bulan 6 hitu. Kelas pedeng bokong diha. One leso ho'o kali ga saremong rapak reken hitu, tanggal 26 hitu bulan 6. Ngong kamping ite, male ga ase ka'e. Etan ngaso wan cucu, keluarga besar. Salang mangan anak kita, salang apa pangan kole. Kamping hae kilon, kamping anakn. Hi Maria hitu jaong kelas pedeng bokong hitu. Ole, kole tite ase ka'e saksi nitu. Teing la kelas pedeng bokong diha hitu one leso. Tara mangan kepok, ho tuak. Yo. Neka ri alhakan nata. Ai pesong mata kemu lime kali dite olo. Neseng lo ga. Ase ka'e. Etan kan ngaso wan cucu ngasang ase ka'e hau. Ole kenapa ho benta sa. Ata leke beta lang salang. Nai ca anggit kami olo. Tuka ca leleng. Kurban tangan tanggal tura lami wulang. Ada ngasang penapa mau benang muko. One leso remong rautan tura parke tanggal 26 hitu. Kudut bae sale meu, hal bae se'e ami. Ya kata hitu du ka'e. Hitu pe'ang tana ala. Poto lagi tu ga kamping Morin agu Ngaran. Neho kamping ite, hitu ka'e. Dasor nenggitu kole one golo asen be anak hitu. Dasor te iko tempat tadi anak hau ne Morin. Ite sua ga, ata sua ga. Tegi daku dasor koe lami kae. Dasor koe lo mali aku ya lako dite hitu kae neka mau mali la tantang. Poro me lua kami one uma neka manga taka one salang pae one pate ite. Poro ma one masa koe aning nggitu koe ngasang anak hau telung hau. Lebih khusus koe ase kae, cama-cama hau one mbaru nang hau dan lalu mos. Ole kae, jaga ite dara, contoh one sekolah. Neho ka pa ite te wale ne kae do paeng ko le ite ngasang jaong paka di'a hi. Hitu le dela. Kudut tombo kamping Morin du ngarang te ole lako dite hitu. Yo, neho reweng dami te hitu. Ite, te cia te, te cela. Ho'o kin tuak dami ngasang seka. Terima kasih ite. Suan kole, kamping ite mori gendang Maras. Yo, sala reweng dami ngasang pada, ngasang anak. Ai ho'o lokat potol bawa, benta le Dewan. Ngasang wote gami hi Maria. Anak lite ata ngasang anakn, weta lata ngasang wetan. Pali ragu rantu nang dite belen. Riket jaong kelas pedeng bokong di tanggal 26 bulan 6 hitu. Latang te kelas pedeng bokong diha ga. One leso ho'o kali ga, sala mora pa reken hitu tanggal 26 bulan 6 hitu. Ngong kamping ite mori gendang Maras kali ga. Sala ma nangki tai, sala ma pangkole. Kamping gami lonto, kamping anak hi Maria te ole. Hitu tetet mori de. Saksi teing ela kelas pedeng bokong diha hitu one leso ho'o. Yo. Toe reweng kana lami ite. Kepok. Yo, neho reweng dite ema. Terima kasih. Kole kami agu henung de di'a, de nata. Ai nggitu ya, anu. Talo tete pesang mata ke muli me. Manga taung kami le mai gendang. Pu'ung eta mai ngaso lawang cucun wa. Ho'o mangan bea matang kilo. Tura de wulan, bea petok leso. Manga kole kami one leso ho'o de ngasang tiba molor de ela kelas hitu be ato. Nege ami le mai gendang ko kole kami manga ranga. Saksi. Pu'ung mena taro lango lawang ine wai, eta mai ngaso sampe cucun wa, neka manga itang diang, neka nangki tai. Manga de ranga gami le mai gendang saksi ngasang kelas agu pedeng bokong dite. Neho reweng dite ema. Toe keta ma cial ma. Ho'o kami saksi. Neka ma itang diang, neka ma nangki tai. Nang toe reweng kanang ami. Lakun tae pongor tombo. Rapang kami ma. Kita tana lan. Yo, terima kasih ite. Suan kole, ya lokat potol bawa, benta le Dewan. Ipar lata ngasang ipar, ende lata ngasang enden, ende tua lata ngasang ende tuan. Ngasang wote dami hi Maria Lulu. Pali raga rantu nang dite olo. Riket jaong kelas pedeng bokong diha. Tanggal 26 bulan 6 hitu, teing ela kelas pedeng bokong diha hitu. One leso ho'o kali ga, sala mora pa reken tanggal 26 hitu. Ngong kamping me ngasang biang kuda de hitu kali. Ole. Sala ma nangki tai, sala ma pangkole. Kamping gami lonto, kamping anak nitu apa, hi Maria. Ole botang de ngasang me biang kuda di. Luteng ela kelas pedeng bokong diha hitu one leso ho'o. Toe reweng kana ite, kepok, ho'o tuak. Yo. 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 Ole kerja. Wan cucu, etan ngaso. Ata manga ranga, ata toe manga ranga. Oke. Ai leso ho'o nga ta rapat. Kakak dia. Ite semua mana ada? Buat badan. Jari asangin tangan laku 10 daku ya lutang. Toe ma perlu sale wa se'e laku mai ata 150, sua anak daku so'o ya maga. Mai, toe perlu buat tengah sama. Asa situ le mai. Jadi ya, terima kasih. Kocon ba. Suan kole, kamping ngasang ende, ende mai. Benta le Dewan. Weta dite mori. Anak dite mori. Wote gami ngasang apa hi Maria Lulu. Pali ragu rantu nang dite bengan. Riket tanggal 26 hitu kelas pedeng bokong. One leso ho'o kali ga, sala mora pa reken hitu jaong tanggal 26 hitu. Kelas pedeng bokong d'apa, de wote gami hi Maria. Kamping ite mori hitu kali. Ole. Sala manga ganggar, sala duru bakar dise apa sih, dise kesa agu dise koa. Hitu titet saka de. Lepa anti tadu lamaun. One leso ho'o ga bai pu sale diha. Wote dami, woe se dite ngasang hae kilo agu anak dite. Yo, toe reweng kanang kole lami ite, anak rona Poka. Anak rona Pora. Anak rona Maras, Maras Riang. Anak rona Maras Cako. Terima kasih ya amang kesa. No okat kita, aya pikir aku pukutu usutong ke dari ya rasa kita berikir. Yo, yo, reweng dami ngasang kesa lai ngaran de nata, reweng kole itu habipar. Kesa Pau, Handuk, Doa, Longkar, weta dami ata ngo olo, wote dite, ende dite. One mai itu ngo olo ga, lonto torok, lonto neki, wa wa'i eta sa'i. Tu'ung one mai ngasang wua tuka, handung de nata, nggitu ite ngasang ase kae, anak rona. Bae agu pecing taung si li anu olo. Nitu main de tong ga, asi kole lonto torok dite nga te neki de hitu, pisa poli pande baru. De ngasang weta gamu, manga kole tombo tanggal, kawe tanggal ata pas, leto wulang ata ngalis. Nitu main ga, one leso ho'o ite, kae dami ngasang anak rona. Lo bae agu pecing lite, hi bawas bo tombo, pu'ung one mai ngasang ama lain. Lako dite olo, lo hitu le para dela. Roho dami ngasang anak rona, roho te suan lite ga, hitu le para la. Kelas paka di'an hi anu. Tae dami kole, neka paing tai, neka kanta di'a. Porong lako ranu kali ga dapat osang di'ar dinggiar sangged ase kae, anak empo musi main. Reweng kole ga, te telun kole. Am saru reweng kesa gami rinjalikan. Tegi dami ga, pongo ne mai kesa, nenggitu kole ite ngasang ama lain. Poli len laki lasang ge paka di'a tong. Porong ite ga, asi ke ligot siong, neka manga curu buru. Pongo ne mai ite, nggitu se lawang anak, lawang empo, anak wina pe'ang. Neka manga curu buru, neka manga ligot siong kota kole. More hi reweng dami, am lemu leng ngo ganggan. Reweng gora dite, pampang selamat dite. Kole ngasang mohon henu itu kali ise one ngu keluar ngu mata itu. Pola sondang di pampang itu, bakar pampang raja. Rebu Mori, terima kasih banyak, cama ciar besar. Yo. Jari ini winde mado, jari halus tetap ya, tombo Mori itu bo. Delek memang maruf wanita, pembacakan lagi. Denge lite ende Maria. Ayo lo kat ite potol wowo benta le dewa. Toe nganceng caka le hae kilo, toe nganceng caka le anak, toe nganceng caka le empo. Morin ata pande itu kuasan. Le nggitu ngo olo itu ende Maria. Pande raguren itu kami. Reke tanggal 26 itu jaong kelas pedeng bokong de hau itu, le hae kilo agu le anak. One leso ho'o kali ga remong itu, rapak reken itu tanggal 26. Remong hae kilom agu di sina mai itu, wale ga kamping ite itu. Kita pelantana de ela de jaong kelas pedeng bokong hau. Kena mi wale ga kamping hau itu ende Maria. Neka do manang kita, neka do ma paeng kole kamping ami itu, jaong danak. Saksi de ase kae one leso ho'o, saksi le woe, saksi le anak rona. Teing laki kelas pedeng bokong hau itu one leso ho'o le anak agu hae kilom. Ami ce'e itu kali kamping ite itu. Porong mose dami ata ledong le hau itu kali musi mai ende Maria, jaong danak. Neka kamang ngoel loke dami, neka dango ranga, neka manga ligot siong, neka manga pedeng menes itu kamping ami itu kali. Tegi dami kali kamping ite itu, lite koe letang temba laro jaong kamping Morin agu Ngaran itu, bate jari bate dedek itu. Porong mose dami itu kali ga, porong uwa usang bok leso, bolek loke baca tara itu kali. Porong duat one uma dami, ita hang ciwal bae hang mane itu kali, benda paeng koe itu kali, ngasang tela ke galang agu kape api kete itu kali ngasang itu. Kita pelantana de ela de kut kelas pedeng bokong hau itu one leso ho'o. Bae sale de hau one leso ho'o ga, bae ce'e kami jaong dakpan itu, jaong de hae kilom agu jaong danak itu. Hitu de paten tara manga caun lagi ti pe'ang ti kudut denge le hau ende Maria. Suan landing kole ende Maria, jaong de ase kae de hau eta tengah saudara te cucu keluarga besar. Nggitu kole jaong de ase kae lida sale mai. Nggitu kole jaong de ase kae terang wa mai. Ho'o tara padir kami, ho'o tara rentu. Salang wale rabang dami kamping ite. Ai yo nentang olo dite bental Dewa pantil jari. Bo masang cakal ami ase kae hitu. Mori na tapang hitu kuasan. Le mai nggitu nolo ga padir agu rentu kami pu'ung one mai anak agu hae kilo hau. Manga riket tanggal 26 hitu kelas pedeng bokong hau hitu. One leso ho'o kali kali cai remong rapak reken tanggal 26 hitu. Remong dami ngasang ase kae hitu. Hitu pentana dela de. Kudut kelas pedeng bokong hau hitu one leso ho'o. Rebang dami kamping ite. Neka do manga kita ini, neka do ma pengkole hitu kamping anak hitu. Ho'o de kami ata ase kae de saksin de. Keng le kelas pedeng bokong hau hitu one leso ho'o le anak hitu. Keng dami wali kamping ite hitu. Porong ise anak ata ledong hau musi mai neka kamang ngolok, neka dango rangan. Neka do wali gociong, neka do mapedang mana situ kali kamping ite hitu. Keng ise dami kali kamping ite hitu, lite kali tanda balaro jaong kamping Mori Ngaran hitu. Porong mose dise anak hitu ka'eng tana lino ho'o. Porong uban sabok, sabole kaloke baca tara. Porong lemek koe wan mose, mbaun koe eta hitu kali ngasang hitu. Dite tanah ada lare kudut kelas pedeng bokong hau hitu one leso ho'o jaong dapat hitu, ase kae hitu. Bae sala de kali leso ho'o, bae sia de kami ngasang apa hitu, ase kae hitu. Sualan duan kole Ende Maria. Jaong ase kae gendang apa hitu, Gendang Maras. Ai mula nentang olo dite potal bobo. Bental Dewa, jaong de ase kae Gendang Maras. Bo masang cakal ami jansi. Mori na tapa di kuasan. Le mai nggitu nolo ga. Padir agu rentu dite. Pu'ung one mai hae kilo agu anak, nggitu ase kae. Nggitu kami ase kae gendang apa di, Gendang Maras. Ho'o mangan riket tanggal 26 bulan 6, kelas pedeng bokong hau. One leso ho'o kali kali cai remong nitu rapak reken tanggal 26 hitu. Rebang de ase kae Gendang Maras, si pentana dela jansi. Kudut kelas pedeng bokong hau hitu one leso ho'o. Rebang dami wali ga kamping ite. Neka do manga kita ini ka ma pengkole kamping anak. Ho'o de kami Gendang Maras de saksin. Keng le kelas pedeng bokong hau hitu one leso ho'o. One leso ho'o ga bae sala de hau ga, bae cek di sana, nggitu ase kae gendang apa di, Gendang Maras. Nggitu dapat tende tada manga saung lau pe'ang kudut denge lite Ende Maria. Sualan duan kole Ende Maria. Jaong woe eta datang aso wina agu dading wa ata cucu. Ata lewe kebe tadang salang, ho'o taung ise. Salang wale rebang dise kamping ite. Ende jaong dise. Ende tu'a jaong dise. Ai yo olo dite potel bobo bental Dewa. Bo masang cakal ami ngasang anak. Bo masang cakal ami ngasang empo. Mori na tapa ni kekuasaan. Le mai nggitu nolon de jaong dise. Anak ngasang empo hitu. Padir agu rentu kami. Riket tanggal 26 hitu, jaong kelas pedeng bokong hau hitu one leso ho'o. Rebang de woe kali one leso ho'o ga, hitu pentana dela jaong se. Jaong kelas pedeng bokong hau hitu, lise anak agu hae kilom hitu. Keng dami wali ga kamping ite, neka do manga nang kita ini ka pengkole hau kamping anak, hau kamping hae kilom, ho'o de kami ngasang woe de. Saksi te la kelas pedeng bokong hau hitu one leso ho'o. Tegi dami wali ga kamping ite jaong woe. Porong mose dise anak agu ami ngasang woe hitu te ledong hau musi mai hitu kali ngasang. Porong mu banu sabo agu sabo lek loke dami baca tara, lemek koe wa mose dami, mbaun koe eta hitu. Porong bikole kali jengok lau hitu kali ngasang hitu. Ole sabo de ka bae sala de ka, bae sala de kami hitu kali ngasang. Hitu dapat tenda di tana manga saung langit pe'ang kudut denge lite Ende Maria. Sualan duan kole. Jaong anak rona hau. Ya tara tengah sana. Maso anak rona, anak rona hau ada tecici. Ho'o tara padir ise. Ho'o tara rentu. Salang wale rabang dise kamping ite. Anak jaong dise. Weta jaong dise. Inang jaong dise. Ai yo olo dite bental Dewa pantil jari. Bo masang cakal ami ngasang apa hitu, anak rona. Ai Mori na capan kuasan. Le mai nggitu nolo ga mangan padir agu rentu kami pu'ung one mai. Anak agu hae kilom agu ami anak rona. Ho'o mangan riket tanggal 26 kelas pedeng bokong hau hitu. One leso ho'o kali kali cai remong rapak reken hitu jaong kelas pedeng bokong hitu. Rebang anak rona wali kamping ite di pentana dela jaong. Kelas pedeng bokong hau hitu lapang hae kilo agu anak hitu. Rebang dami wali ga kamping ite hitu. Neka do manga nang kita ini, neka do ma pengkole hau kamping hae kilo, kamping anak hitu. Ho'o de kami ata anak rona saksin de te la kelas pedeng bokong hau hitu one leso ho'o. Jaong anak rona hitu kali ngasang. Nggitu dapat tende tanda manga saung lagi te pe'ang kudut di'a denge lite Ende Maria. Keng dami wali ga kamping one leso ho'o, kamping ite hitu. Pu'ung one mai anak agu hae kilom. Nggitu kole ase kae, nggitu Gendang Maras, nggitu kole woe hitu, nggitu anak rona. Tiba molor ite la kelas pedeng bokong hitu pe'ang hitu. Porong mose dami ata ledong hau kali. Porong ne kapaten babai, porong kata kolo di kali ngasang. Porong waket caler nuan mose dami. Pu'ung nang main sampe tihon agu tedeng len. Amen. Itu nikmatnya. Dite ko de de tanda bala de jaong kamping Mori Ngaran. Wan tamanan ka. La kelas pedeng bokong hau hitu one leso ho'o. Nggitu salang. Nomor ya. Ona.